Salam ɛalaykum, azul fell-awen, ansuf yes-wen a leḥbab. Inzan neɣ lemtul d wiyi i d lemleḥ n wawal. Lejdud-nneɣ ad yeɛfu Rebbi fell-asen, ǧǧan-aɣ-d xilla imeslayen ittaznen ddheb. Mkul lemtel mebla ccek yesɛa ssebba-s. Bɣiɣ ad d-awiɣ abrid-ayi ssebba n yiwen n lemtel i d-neqqar, meɛna ur neɛlim ara acu d ssebba-s. Win immugren wayeḍ ad s-yini: "Ma la tebɣiḍ ad neqqel ɣer temɛayt uqejjar." D acu-tt temɛayt uqejjar neɣ tamacahut uqejjar? Ttɛawaden-d akka yiwen n zzman, yella yiwen urgaz yettɛic netta d tmeṭṭut-is kan. Cihwan-d buzelluf, aksum uqerruy. Iruḥ isewweq, yewwi-d taqerruyt d rebɛa iqejjaren. Ihi, talmu icihwa-t-id, yeqqim deg uxxam, yettraǧu almi wwan. Tenna-yas tmeṭṭut: "Ay argaz," tenna-yas, "d akken ad teqqimeḍ, tzemreḍ ad teffɣeḍ, ad teqḍuḍ lecɣal-ik, ad teqqimeḍ d irgazen," tenna-yas, "seg sya ar d-iwwi imensi." Ihi argaz yeqqim kan, iguma ad iffeɣ, yettraǧu lweqt ara d-yaǧed imensi. Lemmi i kra n teswiɛt akka, sṭebṭben-as deg tewwurt, illa win t-yeḥwaǧen, iffeɣ. Iffeɣ iṭul deg berra. Tameṭṭut tessujed imensi, iwwa, truja, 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 ulaḥedd-it urgaz, iṭul. Tameṭṭut ma nettat telluẓ, tɛuss, tɛuss, ur d-iban ara lexber-is, tɛedda, tseqqa-d ad tečč imensi. Mi tečča seksu, tebɣa ad teddem aksum, meɛna tkukra cwiya. Tɛedda tenna-yas akken bɣu yili akka, tenna-yas ahat mi ad ddmeɣ ayen uqejjar, ulac fell-as. Ma teddem aqejjar tečča-t. Taswiɛt, lemmi isserser yiḍ, tassit amek i d-inejber urgaz-nni. Tenna-yas: "Acu ay yellan akka ay argaz, acu i k-iṭewlen akka?" Tenna-yas: "Ulac fell-as." Ihi tseqqa-yas-d uma d netta ad yečč imensi. Tenna-yas: "Ɛjel uma nekk s tefṭufeɣ i ccer." Yečča imensi, lemmi tessers aksum-nni, iṭall akka, yufa ttbin-as-d tlata iqejjaren kan d tqerruyt. Yenna-yas: "I uqejjar ma tina, a tameṭṭut, anda llan?" Tenna-yas: "Ay argaz, aḥeqq Rebbi, ar ččiɣ." Tenna-yas: "Lluẓeɣ." Tenna-yas: "Lemmi ččiɣ seksu," tenna-yas, "cihwaɣ ddaw akka aksum ad ččeɣ akken d aḥmayan." Tenna-yas: "Ur bɣiɣ ara ad ččeɣ yeɛni lḥeqq-iw." Tenna-yas: "Ɛeddaɣ ddmeɣ aqejjar kan." Tenna-yas: "Ur ikkis ur irri wayi." Yenna-yas: "Xaṭer, a tameṭṭut," yenna-yas, "ilaq trujaḍ-iyi." Yenna-yas: "Nnafaqa mačči d ayen idumen." Yenna-yas: "Ilaq nečča-t lwaḥi." Yenna-yas: "Uma d tura ulac fell-as." Yenna-yas: "Ma tettwaliḍ," yenna-yas, "atan d agla-k akk meḥsub, atan ǧǧiɣ-t." Yenna-yas: "Xaṭi, xaṭi, mi nnan ddem deg uqejjar." Yenna-yas: "Anda i tɛelmeḍ balak ahat d win maṭi iyi-ɛejben i nekkini." Argaz xzu cciṭan, tlata iqejjaren d uqerru yeɛni ur teqniɛeḍ ara yes-sen, d win kan agi i yellan. Ihi, terwi ddeɛwa, tzid lehdur, lemmi izad fell-as lefqeɛ, yenna-yas: "A tameṭṭut, err-iyi-d aqejjar-iw anda illa d-iɣli." Ah, tenna-yas: "Tayi teḍher d tajdiṭ, ur zmireɣ ansa ara k-t-id-rreɣ." Yenna-yas: "Err-it-id neɣ ma ulac atan ad mmteɣ i ṭayya." Ah, tenna-yas: "Bɣiɣ ad temmteḍ, mmet." Tenna-yas: "Wellah." Yenna-yas: "Ass-a, acu ara k-xedmeɣ nekkini?" Umbeɛd argaz iḥeḍ kan am akken teṭṭef-it la crise, yeɣli. Tameṭṭut tedhec. Tenna-yas: "Waqila s tidet-is urgaz-ayi." Tezzenz akka zzi-s, tḥess-as, ihi ulac. Teṭṭerḍeq s imeṭṭawen, tserreḥ-as s iɣewwiten, kkren-d lǧiran, slan-d i leɛyaḍ, kecmen. "D acu yellan akka, d acu yellan?" Teḥka-yasen d acu yellan. Syan ḥessen akka, ufan d tidet. Ulac lḥess-is. Ihi, taswiɛt atan teḥḍer-d lmut. Leɛca-nni berrḥen deg lǧameɛ, azekka illa lmeyyet. Nnejmaɛ-d akk lɣaci, azekka yaɣ uxxam lmeyyet. Kkren ssarden, semtuten-t deg lekfen, wwin-t ad t-neṭlen. Ihi, mi t-refden deg nnɛac, deg nnṣaf n webrid, iwwi-d lḥal agezzar-nni i d-izenzen akken taqerruyt-nni, ihedder d yiwen d ameddakel-is akka deffir lmeyyet-nni, nnɛac-nni. Yenna-yas: "Allah ya Rebbi, Allah." Yenna-yas: "Ulac laman di ddunit-a yakk." Yenna-yas: "Nhar iṭelli-ha i d-yusa ɣur-i, yuɣ taqerruyt d rebɛa iqejjar." Yenna-yas: "Tura atan immut." Akka i d-ifuk awal-ayi kan, lmeyyet-nni iserreḥ-d sufel n nnɛac. Iserreḥ, yenna-yas: "Atan rebɛa iqejjar, mačči tlata." Taswiɛt kan lɣaci idhec, d ayen ur nḍerru akk. Lmeyyet yekker-d deg nnɛac, akken s lekfen-nni. Rewlen akk, ḥedd ikka ssa, ḥedd iɛfes wa, iɛfes wa, wa yeɣli f wa, tenhewwal akk lḥala. Inekker-d lmeyyet. Ihi, lmeyyet surtout agezzar-nni yakan, nniɣ-as, ah, nniɣ-as sliɣ tamɛayt, nniɣ-as yeɛni d tidet d aqejjar i d ssebba, ad s-d-nɛiwed aqerruy, d-nɛiwed aqerruy, baṭel, d rebɛa iqejjaren. Ur ttmettat ara kan. Ihi, akken i t-iwɛed, iwweḍ-d ɣer uxxam daɣen, tameṭṭut tedhec. Lami i s-ikkes ddhic-nni, dayen teqqel lḥala akken tella. Ataya ugezzar-nni isṭebṭeb-as-d tewwurt, iwwi-as-d aqerruy d ṛebɛa iqejjaren. Icehhed, isteɣfer, tameṭṭut daɣen teḥmed Ṛebbi, teckeṛ-it, lḥemdullah, yeqqel-d urgaz. Deg lferḥ-nni, tekker akken daɣen ad tesseww taqerruyt-nni d ṛebɛa iqejjaren. Umbeɛd, lami i d-yewjed, tessers-d ad ččen imensi, tameṭṭut teqqel f ṭṭerf imir, tegguma ad tt-yerr ad tečč. Inna-yas urgaz: "Ah, tameṭṭut, ɛeddi-d ad teččeḍ imensi." Ha, inna-yas: "Ad qqleɣ temɛayt uqejjar." Ah, tura, mbeɛd, iqqim akkenni d lemtel, ttawin-t-id akken deg zik ar ass-ayini. Win isɛeddan tadyant akka-yi n diri, umbeɛd idewwer zzman, tdewwer-d am tin-a yakan, bac ad yuɣal ɣer ɣur-s, d ayen yuɛren. Qqaren-as: "Ma la tebɣiḍ ad neqqel ɣer temɛayt uqejjar." Ihi d tayi i d tamɛayt uqejjar, ar tamɛayt n Aṭnin neɣ tavidyut n Aṭnin.